What do I remember? Using a condom every time? Yeah, yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka lehniam Durga Puja ha ka shnong Nartiang, West Jaintia Hills District, ka jaka kaba la ñiew kyntang da ki riewngeit Hindu, kaba la tip kum ka Nartiang Shakti Pith, ka la long kaba shongkun bad kaba iphuh iphieng, kaba la wan ïashim bynta da ki spah ngut na kylleng ka district bad kumjuh nabar ka jylla ha ka sngi Pomblang, kaba long ha ka 1 tarik Risaw. Kane ka lehniam Durga Puja kan kut lashai ka sngi ka 2 tarik Risaw ha Nartiang, da ka jingleit bret ïa ka dur blei Durga ha ka wah Myntang, kaba don hajan ka Durga Temple, ka temple kaba la rim tam ïa kaba la ngeit ba la tei da u Syiem Jaintiapur. Ka jinglehniam ka long kaba kham pher haba ïanujor bad kiwei pat, namar ba ha kane ka shnong ïa ka blei la shna da ka pachor kait, ym kum ha kiwei ki jaka da ka dew byrtha. Haba sdang ka lehniam naduh kine ki khyndiat sngi, ki paidbah riewngeit niam tynrai ne niam tynrai ka shnong Nartiang ki la bunkam ban pynkhreh ïa kane ka lehniam ba shisien shisnem. Ki ksing ki dhah ki la riew kylleng ka Nartiang, khamtam ha kito ki kyntoit kiba bat ïa ka niam tynrai. Ha kane ka jinglehniam la pynlong ïa ka jingkñia jingkhriam bapher bapher, ba la pyndep da ki wamon ne pandit. La sakhi ha ka 1 tarik Risaw, ki paidbah na kylleng ki wanrah ïa la ki jong ki blang, ki paro, ki kait, ki jhur, ki jhep, bad kiwei kiwei ki kynja jingbam ban ai burom sha ka blei Durga. Lashai ka sngi, hashwa ban leit bret ïa ka blei sha wah Myntang, kan don ka jinglehniam ha temple bad ka jingshad mastieh, kaban ïashim bynta da u Dolloi bad ki nongbud jong u bad kiwei kiwei. Kani lehniam Durga Puja ïa Nartiang ma la snem ju man ka hini mo. I ju ini i leh dam ngi nim chnong ha kani mandir. Sin snem. Swa poi ki blai mo dam ni bna dam ni snem. Ngai niam ni. I mani kane mandir i mut to dam chawi. Bi poro ka tha leh celebrate puja ki mo. Nang Durga Puja. Ini tem em nang te. Ini le Durga Puja hi tem ini le ede ning putri. Pure Hindu ini. Dok machwa, dok no dem. Ye machwa. Dok machwa le kani bagi niam bot ye dok katela. Chawi pi ki niam ra ki murti ma ong kita ki blai dur blai pun pi kim dau di no pichna ki ma. Dang ini Nartiang kai dur blai mut chna i hai dur pachor. Ta pending ga sari pending to le hai dur blai pachna sa. Mut gini sedang iso sni puja. Sni sedang i sni chna blai. War sedang i sni eja blai. Polis sni pomblang oso sni lai hap um blai lai no eja um. Kata sni chna blai lai step dang lai tu eja na um nanti. Kani ka mandir i jong ngai i ong i san wi thau em go. Apo ong apo ro kani India pertama. Cha ong i sak tipit gini. Hap ka pat yang ka Blai Durga ni. Dude, Priya and Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.